ꓬꓲ 12 ꓕꓱ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓪ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓦꓰꓽ ꓟꓷꓼ ꓠꓬꓲ ꓫꓪ ꓠꓱ ꓞꓷꓹ ꓜꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ꓾ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ꓾ ꓓ-ꓪꓵˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓦꓰꓼ ꓟꓷꓼˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓑ ꓑ ꓜꓽ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓗꓷˍ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓸ ꓤˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓰꓼ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲꓼ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓔꓱꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓰ ꓑꓶꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓫꓬꓹ ꓓꓻˍ ꓡ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓚꓵꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓱꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ꓾ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓛꓱ ꓓꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓛꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓻ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓰꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓪ ꓙꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓚ ꓒꓬꓱ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓳꓸ ꓗꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓡꓰ꓾ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓦ ꓧꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓑꓱꓹˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓑꓱꓹ꓾ ꓙꓲꓻ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓧꓳ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓔ ꓑꓳꓸ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓑꓬꓼ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓑ ꓒꓴꓽ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓳꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓶꓻ ꓶˍ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓬ ꓡꓴ ꓚ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓰꓽ ꓗꓷ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓫꓸˍ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓺꓳ꓿ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓠꓳꓹ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓑ ꓙꓽˍ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓖꓼˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓦꓲˍ ꓟꓲ ꓜꓰꓻ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓘꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢ-ꓓꓯ ꓡꓰ ꓢ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳꓹ ꓞ ꓘꓴꓻ ꓢꓰꓽ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓐꓲ-ꓜꓲ-ꓐꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓖꓼˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓐꓲ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓖꓼˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓼˍ ꓟ ꓥ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓢꓴ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓖꓼ ꓓꓳˍ ꓟ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓒ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓞꓳꓹ ꓞꓳꓹ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓒ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓰꓽ꓿ ꓞꓳꓹ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲˍ ꓡꓰꓽ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓒꓬꓹ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪˍ ꓐꓰ ꓫꓬꓻ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓒꓬꓱ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓝꓴꓲ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓖꓽ ꓖꓶˍ ꓢꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓖꓽ ꓖꓶ꓿ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓛꓬꓻˍ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓽ ꓖꓶˍ ꓢꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓛꓬꓻˍ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓖꓽ ꓖꓶ꓿ ꓢꓲꓹ ꓜꓲ ꓙꓵꓻˍ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸˍ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ꓾ ꓢꓲꓹ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓹ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳꓼ ꓩꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓘꓴꓸ ꓢꓰꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓥꓶˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓥꓶˍ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓪꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓞꓷꓹˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓰ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ꓾ ꓟꓸ ꓒꓽꓳ꓾ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ꓾ ꓥꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓦꓬꓼ ꓛꓳꓽ ꓧꓪˍ ꓟ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓬꓳ-ꓠ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓿ ꓬꓳ-ꓠ ꓠꓬ ꓥꓪꓸ ꓓꓽ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓛꓲꓽ ꓗꓪ ꓢ ꓦꓬꓼ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲˍ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢ ꓦꓬꓼ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓓꓯꓹ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓕꓯ ꓠꓲ-ꓠꓲ-ꓪꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓐꓯ ꓞꓷꓹˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ-ꓠꓲ-ꓪꓵ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓳ-ꓠ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓬꓳ-ꓠ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓕꓯ ꓖꓴ ꓟꓶꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓐꓯ ꓞꓷꓹˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓑꓶꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓠꓲꓽ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓵꓽ ꓛꓱꓹ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓙ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓖꓴ ꓧꓪˍ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓖꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓖꓳꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓐꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓥꓶˍ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓢꓶꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓱ ꓫꓱꓸ ꓟꓸꓼ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓱ ꓫꓱꓸ ꓟꓸꓼ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ꓾ ꓥꓪ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓬꓲꓼ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓡ꓿ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓬꓲꓼ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓬꓲꓼ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿